वाह हो प्रभु, वाह, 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 इंद्र देवता, क्या मजो कर दियो यार। खेत ना सब डबाडब भर दिया ही, पाणी पड़ी गयो यार, आखिरकार बोणी को टेम आई गयो। असो भर दियो यो खेत, अभी 1 घंटा में ट्रैक्टर चला एक मतो। वो वहां तक, वो देखी री, वहां तक अपनी जमीन, सब दूर सोयाबीन लगई दूंगा। चलो फिर घर चलिन कईं ना कईं करां। खेत देख आयो हूँ, पाणी तो एकदम झमाझोल पड़ी गयो है, मजो फाड़ दियो पाणी ना। अभी 1 घंटा में ट्रैक्टर चलोगो, सोयाबीन बोई जाए कदी। अब बस सोयाबीन हेलडुल बोवां और कईं फिरी। पर सोयाबीन है कहाँ? 20 बीघा की जमीन वास्ते सोयाबीन चावे। अन सोयाबीन को भाव तक मालूम, 10,000 रुपया कुंटल। अन हजू 2-2, 5-5 हजार रुपया बढ़ाईन देगा। 1 लाख रुपया का सोयाबीन आई जाएगा असा करीन। कईं समझ में नहीं आई री, अपना कन बिजारनु है नी, बोआंगा कईं? तो फिर बैठा क्यों तम न्या? गांव में जाओ, कोई न कोई से व्यवस्था करो, पूछो कि बिजारनु है कईं। खेती तो भरनी पड़ेगी नी। थारी बात बिल्कुल सही है। 1 लीटर चाय धर दे तू, जब तक हूँ पूछी न आऊँ कि कहीं है कि नहीं है कोई कन सोयाबीन, नहीं तो बोआंगा कईं बिजावा। अरे काका जी, हाँ। पाणी आणी पड़ी गो, बोणी करनी यार, तो कईं 5-6 कुंटल सोयाबीन है कईं? है पर वे काला पीला है। काला पीला नहीं, थोड़ा अच्छा मगा देखो नी, वैरायटी। है ही नहीं भी। अरे यार, कई बात करी यार, चाहिए था यार, अर्जेंट यार। ये है ही नहीं। अरे यार, चलो ठीक है फिर। हाँ। अरे बाबूजी, अपना कन सोयाबीन मिल जाएगा क्या 5-6 कुंटल? नहीं है, 2-3 साल ले गया सोयाबीन, देखा कर। अरे बाबूजी। हाँ। अपना कन के सोयाबीन मिल जाएगा 2-5 कुंटल? नहीं है यार बेटा। नेताजी जिंदाबाद। नेताजी जिंदाबाद। बटन दबेगा शान से। संघर्ष तेरी जान से। भैया, तम दोई भाई जाओ और नाश्तो करो। मैं ना भैया से बात करूँ, थोड़ा पैसा ले जाओ तम। जी नेताजी। ठीक है नी? अरे गौतम भाई। अरे, अरे, सरपंच साहब, तम कदा आया? बस अभी आया। हाँ, तो फिर गौतम भैया, ध्यान रखनो है आपका, आपको और आपका पूरा परिवार को वोट भंगार का निशान पर लगना चाहिए, 11वाँ नंबर पर, ठीक है नी? नहीं, नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल साहब, आपका फुल सपोर्ट में अपन तो, एकदम बिल्कुल टेंशन में मत लो, अपना आदमी साहब। पूरा घर का वोट हमारा जाना चाहिए। बिल्कुल, बिल्कुल साहब। कईं हो, तम इतना चिंता में क्यों लगी रिया? आप म्हके चुनो, आपकी सारी समस्या ना को समाधान करूँगा हूँ। मेर ना को गाजर घास काट दूंगा, गाय ढोर ना के गिचोड़ा की दवा उड़ाई दूंगा, लवारा लवारी खेंचवाई दूंगा। मेर ना का तमारी कीका खेत में कीकी मेर बढ़ानी है, वो बताई दो, वो करई दूंगा। आसपास का गांव ना की जितना भी नुकता ना की चिट्ठी, एक ऐसी योजना लाऊंगा कि आसपास का गांव में कहाँ कहाँ नुकतो है, कहाँ कहाँ भंडारो है, उकी जानकारी मिलेगी आपका। और आपका यहाँ अगर ब्याव शादी है, तो जितो भी परसने को रहेगो सिस्टम, वो सगळो म्हारा सुपरत रहेगो। अरे यार, सरपंच साहब, ये सब तो ठीक है, पर समस्या या नी है यार। या नी है? हाँ, हाँ। ठीक है। या है समस्या, ई लो। तमारा जो भी समस्या है, म्हारा बताओ, हूँ निपटारो करूंगा उको। अरे सरपंच साहब, समस्या या भी नी है। हमारी इकी जरूरत नी है देने की अपने। या भी नी है? नी। समझी गयो हूँ, फिर कई है समस्या। या तो नी है नी? या भी नी है यार सरपंच साहब, समस्या या भी नी है, तम भटकाओ मती। इका आगे तो कोई समस्या नी है जिंदगी में, ठीक है। 1 मिनट। यार, यो की रियो कि म्हारी सगळी समस्या को हल कर देगो। अन वैसा भी इका करनी तो चाहिए। म्हारी तो सबसे बड़ी समस्या अभी सोयाबीन की है। इना सरपंच का घर में तो सोयाबीन होगा सही, भले ही कई भी है, इससे सोयाबीन निकालना पड़ेगा। सरपंच साहब, म्हारी समस्या तो वो छोटी सी, पर तमार से हल नी होगी यार। अरे कई बात कर दी यार तमने, समस्या म्हार से हल नी होगी? इना गांव को होने वालो सरपंच है हूँ, यहाँ बैठे बैठे तमारी समस्या को समाधान करूँगा। कई समस्या है बोलो। पानी पड़ी गयो। हाँ, पड़ी गयो। बोनी लायक पड़ी गयो। हाँ, बोनी लायक पड़ी गयो। बोनी हुई गई? हाँ, होएगी काल से। हाँ, लेकिन म्हाकन है नी 20 बीघा जमीन है। अन उकमा बोने का म्हका 5-6 कुंटल सोयाबीन चावे यार सरपंच साहब। अरे नी, सुनो तो सही, इना पूरा गांव में सबसे बड़ो परिवार कीको? म्हारो। कितना वोट है पतो है? 20 वोट है। और तम घबराओ मती, रातों रात गेम कर दांगा, फुल सपोर्ट। फर्जीवाड़ा का वोट भी डलवाई दांगा, लेकिन विजेता तमारा ज बनाएंगा, तम इना गांव का सरपंच बनोगा। बस म्हारे 6 कुंटल सोयाबीन कराई दो। यो म्हारो वादो है तमार से। सरपंच तो बनी जऊंवा नी हूँ? अरे यार, सरपंच बनोगा, उका बाद जनपद अध्यक्ष बनोगा, उका बाद जिला अध्यक्ष बनोगा, उका बाद चीफ मिनिस्टर, उका बाद प्रधानमंत्री। सोयाबीन, सोयाबीन, म्हारा सोयाबीन, 6 कुंटल है घर। हाँ। अरे घबराओ मती, तम परसीनो पोंछो, बनोगा तम सरपंच बनोगा, फुल सपोर्ट। तो सरपंच का आगे कई थो? जनपद अध्यक्ष। हाँ। जिला अध्यक्ष। हाँ। ओका बाद चीफ मिनिस्टर। हाँ। एक दिन प्राइम मिनिस्टर। हाँ। सोचो जरा, सोचो कहाँ पहुंची जाओगा 6 कुंटल सोयाबीन में। हेलो, अपना घर सोयाबीन कितना है? 6 कुंटल है जे। अरे तमारे क्यो थो कि मत बेचो रे, मत बेचो रे, सगळा बेची दिया ना बाप। ये चुनाव में आफत दोगा तम। और चल, रखी दा। अरे यार, सोयाबीन तो 6 ज कुंटल है, और अगर इका दी दूंगा हूँ, फिर हम कईं बोवांगा? अपना खेत खाली रही जाएगा। सरपंच बनी गयो जब तो ठीक है, नहीं तो खाना का लाला पड़ी जाएगा, लेकिन इका नी दूंगा तो 20 वोट है इका घर में। लेकिन नहीं यार, अपनी खेती पहला भरो, दूसरा का बारे में बाद में सोचो। गौतम भैया, हूँ तमारा से माफी चाहूँ, हूँ तमारी या सेवा नहीं करी पाऊंगा। इका अलावा अगर तम कईं को तो बिल्कुल तैयार बैठो हूँ। साहब, फिर हूँ भी माफी चाहूँ, या वोट की सेवा नी हुई पाएगी, उका अलावा कईं भी की दो। कां वोट हमारा, हमारा तो वोटर आईडी ना नी बण्या। काका जी तो अभी पिछला महीने गया तीरथ ना, जीसा चलाए नी, वोट वोट है नी अपना कन। कोई बात नहीं साहब, है नी, अगला घर है, देखी लो। तभी वो था 6 कुंटल सोयाबीन। सरपंच तमज बनी रिया है, अनाउंसमेंट कर दो भले नी। 20 वोट तो है नी? 20 का 20 तो तमारा आग की तरह पक्या पकाया हुई गया। हाँ। और उका बाद का 30-35 एक फर्जी वाला डलवाऊंगा हूँ। जीती तम रहा है। है नी? है नी। तो चला फिर। सरपंच तो बनी जऊंवा नी हूँ? अरे, हमारी खेती भरा दो, वोट की पेटी भराई दूंगा हूँ तुम्हारे लिए। हाँ। टेंशन मत लो। हाँ। चलो, चलो, सोयाबीन तोल लावां। अरे सुनो, 1 सेकंड, जीती तो गया आज है, तो पार्टी वास्ते अरे, चावे? अरे, बिल्ली तो लिया दादा। पार्टी वास्ते कईं तो चावे दादा, कईं तो रेणू हमारा कने, मुंडो कईं से मिठो करांगा। है ना, जो ये भी कहाँ गयो? चलो। हमारा नेता कैसा हो? अश्विन भैया जैसा हो। हमारा नेता कैसा हो? अश्विन भैया जैसा हो। हमारा नेता कैसा हो? ये देखी लो साहब। गौतम भैया, पानी लगी गयो थो, थोड़ा खराब हुई गया है, उगना को म्हका दिखा नहीं कि उगेगा। अरे खण खण बोली रही, सुक्का सड़ धरिया, तम भी यार, कसी बात करी रे नेताजी, 1 नंबर उगेगो यो माल तो। अरे, भरोसो नहीं है हो। अरे सब भरोसो मत, 100%, सब तो माल को भरोसो, ये थोड़ो सो ऊंचो तोको जो। तोकी लो, तोकी लो फटाक से। बाकी का हम गाड़ी ले लेना आई रह्यो है नी, कईं कम मत करना जो, थोड़ा बहुत रेडी मत हो। आज तो अच्छी टिकड़ी लगाई सरपंच का। Oh, no, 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 no.